आप सबके प्रतीक्षा नैयर की तरफ से राम राम। वाह भाई वाह, आप सबके घणी घणी बधाई हो। 3 ने 7 10 हुआ ने, 370 बस हुआ। मारे पास उना दन मोटा भाई को फोन आयो ने, के कि जीजी, करी दो घोषणा। मैंने के, "हो, लोहो गरम है, मारी दो हथौड़ो।" तो वही उनको राज्यसभा में ने लोकसभा में सब में बिल पास करवाई के ने, कल मोदी जी को भाषण करवाई के ने, आज मारे थोड़ी निरात मिली है। ओ भाई, अपना संविधान में इतना अनुच्छेद है ने, अनुच्छेद में इतना छेद है कि कोई भी लाख लाख पड़ियो है नी, कभी भी कहीं टांग अड़ाई के ने सब काम बिगाड़ी सके। ओ भाई, जितना कांदा का छिलका उतारो नी, उतना अपने आंसू आए, ऐसो है अपनो संविधान। पर दोई मनक ने भाई इतनी समझदारी से काम लियो है कि कदी एक कान के है नी, दूसरा कान की खबर नी होए। जैसे ही उनने घोषणा करी है 370 हटाने की, वाह भाई, पूरा भारत में तो है नी, राखी से पहले दिवाली मनी गई। ने नी, गांव गांव में बाता पहुंची गई, तो एक गांव का दाजी है, उनने मारे से पूछियो कि जीजी, कई बला होए 370? तो मैंने कहो, भाई, जैसे भैंस अपनी होए ने, ओके चारो अपन दां, ने पूलो अपन दां, ने दूध कोई और ही काढ़ी ले जाए, ने वा अपने दुलत्ती मारे, ऐसो थो 370। ने अब कई होएगो कि भैंस भी अपनी, ने चारो भी अपनो, ने दूध भी अपन ही काढ़ांगा, ने वा अपने दुलत्ती भी नी मारेगा। तो वा दरी जल्दी समझी गया दाजी। ने बालक होन मारे से बोले कि जीजी, वा जात्रा क्यों रोकी थी? तो मैंने कहो, भाई, 5 तारीख का दिन नाग पंचमी ने अपनो सावन सोमवार एक ही दिन आई रह्यो थो, तो भाई, नाग होन ज्यादा जहर नी फैलाए, तो इकाले अपने डमरू वाला के उनकी निगरानी करनी थी। तो वां बाबा अमरनाथ से छुट्टी ली उनने, इकाले जात्रा रोकनी पड़ी। तो वा भाई, बालक होन समझी गया। तो वही शहर में भी बहुत सारा लोग होन ऐसा था जिनके 370 को मतलब भी नी मालूम था, पर सब खुशी मनाई रहा। पर अबे गूगल करे बार बार, तो जो गुगलिया का वां काम करे नी, वो विक्की, विक्की कौन, वो विक्कीपीडियो, उका घरे काम करे, तो वो बार बार मारे फोन करे, के कि जीजी, वो कई होए, वो कई होए, ओ भाई, मारो तो माथो दुखी गयो ओके बताई बताई के। फिर मैंने ओके कियो कि तू तो डाली दे कि ऐसी कोढ़ फूटी थी 370 का नाम की हमारा कश्मीर पे है ने, ओका कीटाणु है नी, पूरा देश में फैली रिया था, तो अब जाके उको इलाज हुए। तो वा भाई, गुगलियो भी समझी गयो। ने भाई, जैसे ही घोषणा करी अमित शाह ने, तो भाई, पाकिस्तान ने अमेरिका, ये तो हप्पू सिंह सरीका भौचक्का रही गया। ने भाई, वो पाकिस्तान तो अमेरिका को मुंडो देखे, तो अमेरिका तो इनी पतली गली से निकली गयो, के कि भाई, यो तो भारत को आंतरिक मामला, मैं तो इसमें कई भी नी बोलूँगा। वो इमरान खान बोले कि हम तो इका साथ व्यापारिक संबंध नी रखांगा, ने इनका उच्चायुक्त के वापस भेजी दांगा। तो ए गेलिया, थारा कने है कई जो तू हमारे नी देगो, ने भेजी दे हमारा उच्चायुक्त के वापस। वो तो बापड़ो वैसे भी वां पे खुश नी है, ने थारा उचक्का के तू वापस बुलाई दे। ने वां की हीरोइन हन ट्वीट करी री है कि भारत ने यो अच्छो नी करियो, 370 करियो ने गद्दारी करी, हम तो UN कने जाएंगा ने, राष्ट्र कने जाएंगा ने, संघ कने जाएंगा। ए गेली हन, दारी हन, तमारे जब यहाँ हमारी सिनेमा में, बॉलीवुड में खूब काम मिली रह्यो थो, ने दोई दोई हाथ से बटोरी री थी, तब तो हमारे भारत बहुत अच्छो थो। अब हमने तमारे बैन करी दियो है, तमारे काम मिली नी रह्यो है, तब तो अंगूर खट्टा होएगा ही सही, है कि नी? ने वही मारे मारा ज्योति ने फोन करियो कि जीजी, कई करूँ मैं? मैंने कहा, थारे कई लगे, थारी अंतरात्मा कई के है? के कि बहुत अच्छो काम करियो तो मोदी जी ने, तो मैंने कहा, बस, जो थारो दिल करे नी, तू वही कर। तो वही बापड़ा ने उनी बखत ही ट्वीट करियो कि मैं तो बिल्कुल सरकार का साथ हूँ, इतना अच्छा मारो ज्योति तो भाई। वैसे तो कोई अपना भारतवासी होन इतना खुश हुई रहा है कि थोड़ा बहुत मस्ती मजाक भी चली रहा है कि हम तो प्लाट खरीदांगा, यो करांगा, वो करांगा, पर ऐसा कई भी नी है। अपन सब सबसे पहले कश्मीर वासियों की तरक्की चाहे, यूं से कई मैंने भी एक दो चुटकुला बनाया, पर अब कई करो, इतनी खुशी हुई री थी ना, इतना साल की पीड़ा थी, वो एकदम से खत्म हुई गई, तो खुशी तो होए, तो चुटकुला भी बने, तो बनाया फिर मैंने भी एक दो चुटकुला, कई करूँ।